Ipei du, nang kang tew bui. Aum pei du, nang kang tew bui. Nang kelai lei zai. Kane, nang sikina nga peu lak lei. Because it is already there in the blood. Mi zai ria nga peu lak lei. Pau ziegene, nang zai kang, nang mei kang. Pe mi ge ’mpoi bam mei, pe lua ge ’mpoi bam mei, nang peu mi lu lau. Hung si lu lau, ’nggia si lu lau. Anui â, mi kang mang gene, mi hung pei pa lu ze, mi sikina ge, mi hung pei lak lei. A tesat lei, ngnei sai ka si mak ka. Mi kang kau mang, mi hung pei lei, mi ’nggia pei lei. Kane, mi sikina ge, mi hung pei ngam lak lei. Mi ’nggia pei ngam lak lei. Pau ziegene, namai gene seu ze ’ngkia lui, ’ngkiau lui. Kei, mi sikina ge, mi kangme pei kei, mi kang ’nggiabe pei kei. Che lei zai, nang ki kelak ze, lungsu lei. Mi rampau gu tewbe na, nang ki kelak su ge tei ta si lak lei. Nang kina ’nsi dage, nang teleu ra lei. Aize a gu tesat lei. Zaine, anui ’ngka lungmi ze bambe ge, anui lungmi susu ra lamui lei. Anui ziemme kedei di kesang, tat tew lak. Ziemme kedei, ’ngkiaume kedei di kesang, tat tew lak. Gari ne anui tat tin mui ’ngkeu de me. ’Ngkiau kedei tat tew lu, pulo lui kedei tat keu dai dadege. Kedei di sang lei, anui ziemme kedei, zai, ’ngkiaume kedei, ’ngkiau ne ’ngkang. Chize sone teleu lau, tingna ge anui gu resource person ne rang ai lei. Resources ne pui ting lamui, merua ne, merua pui ting bam ze, anui heura de lei. Anui pau pai ne, ’nruibum puak ze, hedui keu ze, teseu tew ze, penui gu heura kai diak ze, heram heta lei nui. Penui gu bank account ne siki du kai diak lei, penui puipeume. Kane, kirei kikangpeu dage, ’nggi ze, aya, apau ne lui ram lei, apai ne lui ram lei ze, ’nruibum puak ze, teseu tew ze, penui pum kapat ze, peidiakbe heura za, anui gu heram heta ze lei nui. ’Mpau ’mpai, pelai pat ze, keku kua kua ze, teleu ai diak kaibe heram ze, deuzie tew nang ’nrap ketie se lau. Deuzie tew, tew ’ngga se lau. Zua nei zua, pei nei pei, tew ze nangnui keleu se lau. Aize nangnui gu heura lei, nangnui gu future lei. Pau ziegene, Manipur ge lungme Nagame gu resolution, UNC gu resolution, i UNC ge member tew bam ting ge. Nagame kedei ge, Naga ma, me ma, mahangge, tipung zoi ma ra, kedei zoi ma ra zebe resolution sap loi de lei nui. Eu, local lung ai lei, heta ta tei wai lei, ana asa dege ’ngku kai lei ba accept tew lau. Kagene, heta heram zoi, kipung zoi ze, indigenous, pampau tew ra hangge, dau lak lei kacheube, Naga United Council, Manipur ge resolution sap loi de lei. Nagaland ne anui gum sa kai la lau mi si mak ka. Aize, anui ’ngkak singme saikam mai na hename dage kenuk kabe bam lei. Namai, Kangpokpi, Kanglatongbi, ’mpei, Heliame ram ge Nepalime, ketum kangkutbe gene hênam tum su lu ze ’ngkai ADC ka la lei. Heliame ’ngka keli pa lak ti la lei ni. Heliame pat ge, Nepalime pat pa kai lu ze, ’ngkai ADC pa ta, keli pa lak ti, keli a kai ge penui du dui kebi bi la ni. Chide ketum rei mau lei nui, ketum kuti kai mau. Ga border ne sang dai ge se pa tibe. Heliame kedei penui ne capture tew lei. Anui ziemme, ’nram dei ’nting lau. Na bua zeu tew ze, heleu rau aibe gene, nang suge, pau sum mu lei. ’Nrimbang ne, hingbang him sum gum ze. ’Nrimba nga lu keu ne melang pau tok pe ma lei. Bang di pi ge. Mari la ke nia tingkai gu ze. Kau tat tera kum, sai tat tera kum ze. ’Nrimba nga, tebi, rabi, dibi, rabi, dibi ze. Bang di pe lu rang koi roi. Pelung me keti kam, ma lu pa ne person da ga, ta ko le noi. Yes. ’Ngkiau lui me. Anui ta ram te deu ge, ’nting ra ge, ai ze ra lei. Zai ne, ye nam ram ge, rang di sia de ne lei. ’Ngka youth employment, unemployment problem ni da la bui lei. Dei perei gu tew ze, India gu tew ze, zai ne North East gu tew ze. Unemployment problem la mui. ’Nda ka tau siam ge, ki peu ra si zuang, peu ne BA, MA lei ze ra si zuang lu ze. Yo, ra si pung zua, katim pung zua le. Tau siam Wisdom English gu ge maths teacher tew lei. Pai ni zuang peu ra si pung wang peu ne. Nai gum lau ze anui na lau ka seu bam ku lei. BA, MA ne ra si pung zua ze bam be ning dau la bam lei. Mai ang ka anui dang le ze BA, MA ne tuâ tim la lei ni. Sena, anui a gum gu situation, a gum gu environment ge, youth man ka anui lung bam ze gene, anui num tak tew lau. A peu ne a hang service peu mak ka ze, a pui ne peu mak ka ze, MLA peu ne peu mak ka ze, a seu ze anui complain after complain. Tew ze, tew ze mi ki ge kong bam ma mei. Mak lei. There are lots of opportunity. Nki de, nki ne, tâtew ne pui de. Dimapur gu kai ne, tâtew ne pui de. Delhi hang ai ne, tâtew ne pui de. BA C lu mang la, MA C lu me la, 12 pass lu mang la, tâ ne pui de, pu gu sai sui de. Kane, ane Delhi hang ai da dige. Kantiabe, lungsangtewbe, mâ ki tew neibe gu group team ge kezau mak ge. Nkau ge siabe tewbe la mei, nkau ge wangsang lakbe la mei, kak ge zetbe la mei, kak ge leube la mei, bro me nia, anui peu tat da kau ni. Wei, nui a se se ma lu lei ne. Kese mbang ne ra ku lei ne. Alia, i sang ra ki ge leu ga tew ze, guitar pau lu keleu ze, i ta tiu me Delhi hang ai ge, mi kui a mui, diarrhea pa lu ku run. Puipeu du bara lang ai lau, i pa deu de. Pa, rangkâng bara zeu ge guti la ge, a ge bara lang ai lau, pa dai, ta tew i ga. Nkau PUBG lei ma, mâ game zi ram du ku si ma lei. Tate ma, tati mui, tati ba, tati mui bam bei la ze. Suitewbi nang kiu sia de, ku pa dai lau, bei ge ku pa gai. Wai dai ge pum i sang, guti peu pum sia ra. Dau dau lau bi gai, nki ram du za, ra hang me lan le. Na ram de heu. Anui a, opportunity anui a ne ibe peibe ze, teilung si mak lei. Yes, meramme Jisu bibe ze ramme pie ne. Leu ramme Delhi guti, ta ibe tew lu ze, penui puipeu kiang ge kiaki tew ai. Gari lui ai, peu i mei tat tu nui. Teleu zun, chileu ge i bam bam. Tingkum kai ria bam mai bam ge. Leu me hamedai, peu mi ga. Leu bau ne, Delhi ge ta hi ze, hangkaipeu ne cruise ge tat kau. Tew lu ze, kiaki tew zun. Puinepeu ntau lu tew zun temi sai. Puinepeu ga, nang nei kia anui tew zun, nai la anui leu mei u de lei. Yes, mei u. Hangka simprin tew mei tat ze. Kam mei tat kam na, na lang pui la rei. Leu ram ne puinepeu ki tew zun. Anui le seu kau la lau. Ra anui a. Puipeu me. Chige na pung pa kai la se lei, tu tu a ta lau. Chige case la se lei. Puinepeu du lau. Anui kiau lui ma, se ma ra lei. Tu tu a zi na puipeu da ku ta lau. Zu ra kang hi wang ra, puipeu teleu ra, ngu society teleu ra, na gu community teleu ra, ne lang ai sa lu. Hatu ra nu a ne lang ai lei ka ze. Anui gu society ze kang de lei. Anui lungtau wing nau si lau ai. Piki te lui sui, long tol hui, nau te ta ko. Ne le su ne ne. Kun di le he. Na lang ge. Pa mei tai mau ge, peu kiang te lu ze, pa mei tai ko. Lem ram me, nui pui peu kiang te ma mei tai su lui. Nui lu ku le sei, nui bom tei gum ze, tei peu ke a hing ze, tei ke dak ke hing ze, pu nui pum sang me ke riak ze. Zai ko me sang me, tei pui gum ze, nui pui ram me zai ko ze. Nui lu te sia hing ze ke na. Labor ge ze mi tong ga be. Teleu, teleu lu koi sui mi ze. Pui peu lu sai ke de pit. Ya lu ta ti. Ye, nui ngam ma ma. Pau pulo, teng sai de, pau tak te ba ka ka ko. I pau di da ga, pau za ria ka yak bei lo da. Pui peu du ge, kanggi kau, rang le me, a gu me, sewai ngoi ge ya ra ta zam, da di di kau. Na dong ka gene su zang ka sang me, a peu ne, pei ne ba go soi ma. A pui ne ba go soi ma le. Tew ziegene, a pui ne peu ne su teleu lei be yang ka sang me bau ko. Sam kesibe sang me kia ne rau ko. A pui da sang me ka sang me, sam kesibe kia ne rau la lei. Teleu ta tew ziegene, a su ziemna pei tew ziegene. If there is no my mother. A pui ga le zai, ing ka ai gum ze, zena sang mei. A pui ne su zena teleu ko lei. A peu ne zena su teleu ko lei. Ka Zeliangrong ge, i samsa tat se bambe. Naga ge samsa tat se bambe. Manipur state level ge i hang ze samsa ze bambe. A pui ne peu ne teleu ko lei noi. Ka nui rang lei me. Nui pui peu ne nui du teleu ko lei. Nka ru ne ntat su ko ma lei noi. Nui pui peu ne te lo. Rang ka leu lo. Mi nau ku na, mi nau du teleu ta tu me. Rang ram me. Ye nau pransi ko wang lei na, nau gu Pentecost kang na ndun du me. Ya, pe mi ram me, mi nau gu Pentecost kang na ndun ko la lo. Ingam ka ngap za, mi nau gu Pentecost kang na ba ma ko ram plan la mai. Nka lei, mi pe ba ke ba. Sam yi me sa dong ka da. Mi pe pe du tua dong ka da. Puni guang gua dong ka de lei. Hai, kana nang na ran ba zu gui dai da. Hine. Nang ni lesi ke tei me, tei loi di me. Hata tei lo. Hana su lo. Kan rin do ra nei na mai lei. Mi ki pui lo tua i u la sina. Ki pui lo ni sang do ting na zai zai ma. Pai de. Pui dong ting na zai kura me. Hat kum zai pa ka la. Siang zai pa ka pui ram roi. Ting na zai kura me. Parking na ni. Ki pui ting na zai ma. Kelo, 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 kelo. Nai tingmui teu. Tingmui le baro ne zai o. Zai zu lau i de lei. O ta loi mari lei. Loi mari lei. Ta sibi ram ne tew tew tingmui keu zai ne, internet ta tew zai ri ko. Tingso, kunta suro ke tuition tat ti be. Tak tew hangge pa wang le tak tew le school tat de gi kunta sena de wang dai ko. Pugu tuition batch, mentai mengeu la mui. Pugu school ze tingso kunta school ne gi kunta kena. Sum sang be. Chigene tuition le tat de tingmui kunta sena de kilung wang ko. Chi wang lungsang ne pegum ma pa zo, pegum ma ne ram tele gu, chige pa le chi kia dai gu, baro ne zeu ko. So sa toi be zei bi zam, tele mi se ma ka me. Sang ra ni noi. Ya gu income ga lei. Anau gu ATM pung gu ze, Zeme Council President tew, Congress gu PCC member tew, State gu General Secretary ngka i pung la mui lei, PCC du i tew la lei. A gu portfolio ne District Council benai Adivasi. I State gu General Secretary lei, political field ge. Congress gu tew ze. Anau gu ATM ne pung lu ze, Congress gu PCC tew, Congress gu General Secretary tew, Zeme Council President tew ai, Zeme liame, nrume, mpuime, tribe tai gu Council Manipur gu tew ze General Secretary. Ngka tew la mui lei. Anau gu ATM ne pung lu tew lu ha bam ko. Nri bei da ga kitchen lei de pa ne manage tew lu de lei. I ne rangai ba se ku lei. Anui mpui mi du mpeu mi de nri a lei. Zai be ze kum lang ko. Nang zai a bi pei be lamui. Chi zai nzu tat te lei na, nang gu economic soi ke de lei be nang si a ku lei. Nang zai a pei be gene nzu tat te lei zai na, youth me. Nang ka rang ka leu ne nang gu future decide te u ko. Nang ka rang ka leu be zene nang gu future, tingkum hedai, ringeu, riak ro, riak sena, riak sena hang a be ze. Sipau gene, nang gu decide te gu ne nang gu future ze. Sonai ge nang dai gu nung a mei be ze, ne mai gu nri gene, liau gu ne. Mai kan ri me lei ne, nang tingkum ringeu, riak ro, riak sena, riak sang keu zai ne, temi u da. Mai mi keu gene zei to ni me, mi keu gene teking ga to ni me, mi keu gene ro to ni me ze. Tingkum ringeu, riak ro, riak sena keu ne apui lei, apui lei, apui lei. Nang petat nsiu de lei. Ku zi be, mei zi be. Petat de nui. Kinam ramme ngi si ra. Ku zi be, mei zi be, petat de lei. Economy prepare te lu maka. Raka i ke meram ria sisang lu maka. Hazira te ke ngau ro de da. Manipur na hazira te da, Nagaland ma ko fulo mi si maka. Daily wages. Minam ramme lung pe ku da. Minam dam som sa hai. Tum tum dui pe du ga da. Pediasure pe du ga da. Horlicks pe du ga da. Ma, sei na minam gu diet ke. Pei ngai bi ze, pumi ze, meram ro, meram tau tau a te ze du ga da. Hau se nei ne teu sak te pui a sang ne ga di bu da ga. Ku zi ra, mei zi ra be ze, anui tew ma ra lei. Mi gu te set economy. Nang ne target tew be, nang gu target sang de zai ne, nang mei ra lei, ku ra lei be ze, ra lei ma ge ra lei. Ada le zina ram ne nau kuri de lei. I le nau kuri di kuang ge ne nau ku dai kau lei. Lem ka na rahang pe dai sui. Pe pe le rahang na ri da. Le ma nga si pau de ge ne ahang su da rahang ri sui. Zian ze sai. Ram ne trin zu ke lei ne pa kan ze bi gai la ri da. Pe se liak pe ka a tro ri hang da pa ni ko ba na ri gai ke ne. Nau ku e si ba zi nai ne ku run. Mina ma rang pe le da ni. Mina ku zi na ni re su lo. Le me me a zi na ni re su lo. Ka re na gu future. Yi a nau ku gu, a na lung gu, a na du seu te le gu, a gu society seu te le le ke seu ze. Ra le me, lui bon me, mai kyo lui me. A ze ngui lung e sak pe lo seu be, a gu experience ni da ra le noi. Leme, mina pe ibe ngau nei lei na. Mei zi mak gap ne ngau gap de. Rangme, mina ibe ku nei lei na. Mina ku ri noi. Za pui kum ne pung rang ne pa doi lu e kele sa. Siang ta nia da. Ba hong nia ko. Hande ke ke na ru ne ko. Siak si, ba do ma ren. Ai ga lem ra wan no te nei bi, te nei bi. Kiu ne sap dam. Share price of Gandhi Soren. Ba do ne mixer te lia pro. Min sa ka be bam le le mixer te lia pro. Peting wo sang ma koi ba. Cha, nong ga di, mi ge nong ibe lo lu lu le za. Te ma ren. Mei nei nei ka le ria. Ka ka pa su kai, ka ka pa su kai, ka ka su kai. Te yang pui gum da. Nong ge long mei da, nong ko. Rau le ya ka le ria. Te sei gum ya. Te nge nge pa kai ka ka pa kai. Leria, pe tere pe koi. Tu ne to ma koi te ne to ma. Ni ka pai. Piki du wa lak bi kai. Wa ma du ka wa. Anui keu lui youth ma gum tak te solo noi. Nang nui hereu ki ang dei, nang nui pui peu hereu ang dei. Pui no ang ka na rang kau. A, no pui mo maka, a sut te hereu da. Pana da ke. Nang ku lei na, nang pui hereu da. Nang pui mo mak lei. Nang su kei lu, nang nau du kei lu, nang nau du kei lu. Nang pui nang peu a dai na, nang nau du kei lu de lei. Hangka pui da so le se sa dau do. Nang ku lu pui pe ne kei ku ram ne bam bei mei. Se bei mei se ram me. Mi nang ku lu mi ne kei ku sui. Ram ram me. Se ma ma. Yes. Rang lem zu ma kon se kan kei se ne. Soi ma ra. Soi ro ro bam ko bam na ma ya gu message se lu ze. Ngin ta dai ra. Yes, pelingsing rang du de. Ngai ka re be lu la ko ya. Pelingsing ba competitive world. Ka nang ne lu za. Thar tau lu peti. Bolero karai lu peti. Nkawa, gari hung ma Scorpio le ma, Fortuner le ma. Zoi. Zoi zoi be rai, ga lu ai lu, za lia. Mi nau te be ne, me ya ne ka le lia. Lu pa ka le na. Pa re ki. Hemi zai so, hemi zai de. Pau ziegene sipau sit ke ke ma rang ge. I ngau ze ne rai le noi. Zaine. Anui, nungka i education ge lei ze, a kipui lei rang da, lu ze keseng ne kenia kai nei lei. Nui lisi keteibe, talam ai su lo. Lisi ka keteibe sui gu gum ma lei noi. Ram ram me. Nang college lei, kau college se tala ya. Ma, Shillong ge Saint Edmund ge bam le. Delhi ge Saint Stephen ge bam le. Midui sang college se tinga se ko lei noi. Ye na college su ta loi le. Kau sa loi se MA loi le, kau ta ta loi ye. Ma ta tu so ma le. Aga lem ram lem nu ning sia bi gai ta ko he. Ram ram ne lem ram ne le ning sia bi gai ta ko. Yes, reality noi. Sena BA, MA pepui be mi sui. Tang peu la bam ze. Zang pui ze MA, MA le zene tu si mak pe mi sui. Jamna gu calculation. Ba ko lei. O ziegene nang college se bloge. Prak ka te lo. Nahak ka te lo. Pongpai ne, anui ngau da, anui peu, pau kesing, kap nau ramme lamui, tang e lung peu da. Karang ting, poni kai me kai so mak si. Tebe ne ram pulom ne, ne ram siam ne, pau sing a. Som tung ai la bo la, ta dong wi ge poni le dei, bi si. Som krung ai la, ta tra be. Ta ta ze. Ko ni le mo si. Ko ram be ne, dau le, dau le peu mi si ma ka. Ne na lo ka. Kini sorang. Alu ze, poni le tei blui, boram le pat, pulo le pat, cham le ke. Kakru ze, raha. Ha ha. Kanui le to ta ta. Raha. Mai sang le se la ri me. Anui peu le kan rak pe ke le. Pulo lui ge, chau lui ge le. Nge karang ting ma ka nui ngau ku da se. Raha. Kangkeu le ze, kangkeu kene mi sara ne pi ze mak sui si ze. Be mi ma lui ne, kangkeu pa la, ma lui ma kwa mi sara ne pi u noi. Be si bo, to. Nai sa. Nda ne sa, a pe ku ku to. Kangkeu le. Zara. Kangkeu le zara ko. Ahem to. Lu pe keu ba. Mara ne so se la le pe de ma. Kangkeu le ma zu. Ma ge tra pa ga le. Francis pe ne ti blessed. Kangkeu le to. Francis se to le. Mara ne so se la ko. Sai de la. Sui anui a pa karang bang mo ka ke. Ram me, ram me se lu mo. Lem ram me. Nung ni gu lisi ge pra lu ro. Brother, what, what, kya hai, kya hai? Kari no, kari no. Kuzabo, kuzabo. Rahak lung lo. Hero ne nuk su lo. Ani si ma mirang ga, ong pe du di la ka, si ma pe du di la ka, nrong pe du di la ka, nang talang me. Yes. I social worker tu ku kai ga. Ko da te mai nrong ka ne bo ku kai lo. Nrong pe te ka ka sung su mo. Siama. Nang talang ko. Zeliangrong ko ke dai ke, pe pe pung lo. Nrong ram dui ne sam ram ze. Heliam ram dui ne sam ram ze. Manipur ke. Nang talang ko. Rahak lung ma pe ko. Rahak pe a de mo ma ka. Aya tang ai mo ma ka. Prak ko la. Le hak ko la. Se tra ko. Pulo ma. Ka ku ze lei. Hem pulo me ku me pe ma. Noi bing ya. Sui bing ya. Ra. Nga ti kai se. Ke wa to. No ma mo pe ma ke. Miram pe ra mo na za na na so. Ala ma ko. Ala ta pe rang su se ku se. Sui ba te lung a ne ne lung ba. Sau ne lung pa se, dang ne rang ka le da ning ka. Rang ma si pau kam da ning ka. Ani gu period tu sui. Nkiu lui tu ndi a ga mi sui. Maram ne kiu kiu da kiu kiu. Hegi kiu da hegi kiu. Him lo kiu da him lo kiu. Pabang kiu da kiu. Yi kiu pe. Hala ta pe ne se ko. Naga level gu kai ne no pui. Maming mi ken tau ro. Zeliangrong level ha ne no pui. Maming ke dung ro. Mba mang du peu lak nge te ni. Nang ka ne lui long pung si mang pe ni. Be mi a. Bang to. Ayo. Ai, oxygen to, yu lo, oxygen ma ka zo la. Oxygen. Yes, I have experience, no? Politics lo ya. Hangei ge tiu, pei ka ngei gum da. Union Minister memory board pe pei ka do, no ma kiu ne something. Grai ne le ja. Gizoi. Ya, na wa wa la lo lo. Ya. Union Minister, Tribal Welfare, Jual Oram. Tamei ga ne helicopter so ang bai ja. Pesumo pa pui Linda ze. Mami kene liu ya te, mami sai ne helicopter ta ka di. Linda. Liu ya te ni ko airport ke. Ram no mo lu ze. Ma sai ya te ko liu ya te ni ko ne Union Minister pa ni da. I BJP te ni ko ko. Ya Union Minister pa da da sai ke ko. I'm Dr. Aku from 52 Tamei AC. Oh, I'm Jual Oram. Sorry, sorry, salam te, coffee sa, kiliang na coffee sa. Pilot ne kata, "Sir, no time. Please come." My God, gizoi. "Aku, take my bag." Zoi, pata, Linda la, wila, Linda te la. Apa tiga sui, kubu, PS, IS. Hang na pa ge helicopter long kuta, a da ga ta kang ge si ge list ge ga ko. So, a da ge list ge kai ma le ngo chopper ge ta la, i pam pau lo. I nang gu list lo. Sit. A ga gun to ga Linda, ta ka zoi lo. Linda te o hai kai lu pak to la ka. Ya ko ke pak pa sui. Pak ke. Pilot pe ning ya zan kam se na la kai o. Gukala. Sir, do you saw me? No. Sir, you like to drink water? No. Sir, take grapes? No. Minister pulum pum zu. Lira tem di burasi. Amai gai ne ngolo ang kule helicopter solo ne. Amai ne ning to lak sui. Awang du nge pe, kikum du nge pe ne helicopter solo. Union Minister du ang be daga. Ngangku, abamang teleu ma. Zanggu sega ngi ge. Abamang teleu ma. Zoram ne come ko, pena ria ge, sit beside me. Oi tope, kaina, ya wangme to da, kikume to da. Peta sun tope, kaina. Zaga former MLA, MLA to le. Sit, sit. Dau ngangsang, a wang ba mang peu dai. Kikun ba mang peu dai, he. So mai liam na hang sa pia ke tu pei ma. A lung sei sei he. Liam du rang sang ai noi. Kalam zi ze, zi ze ADC point na me, ma point na ma, piak sang me. Zi wang ai ga hang ga, piak point du pei ma ko. Zoram ne, piak, piak. Oh, you did not keep receipt. Yes, this is my opponent center. Oh, I know, I know, I know. Helicopter na solo tai da. Ine rang nei ba, youth me. Ngui lung pung si lo. Ku lo. Ku lo me ku menam de mak mei. Pui peu zaria ku be kai de kai de pe de. Mengda ne helei i be. Meu a ka lo. Mbing a ka lo. Pui me lei be lei ai ja kai be. Ze nang ne pung ba ra ka di. Mi lui la ma ma. Mpui peu ga lei be tew ga su lo. Nkia lui, nkia lui ku be, ngam be, tew ngam be, pong sa be ga lo. Helei be tew ga su lo. Mpong pai ga lei be nsui ne ga su lo. Ma kesi me, BMA tew lu ramme. Ma sei me ramme. Kan ta be gu field ga du. Tew lo. Nang lei nge ne gum la lo si la, kan ta ga lo ne sa. Zeme gu Olympic ge. Anui zieme, nkeu lui me, ntulang, ntulang ze, nta hangbe ngau mak kai ga lung ne sai da lei, ka la gai kene. Kan ta gu field ga du, ngui lai kai lo, ngui ran kai lo. Bom pai gu flag zu suai be ze, nang da gene zu suai lei. Kan ta be ga du, lei sisi be ga du, mata lei ni ge, ka leu tew si be rang ya be ni te pa la me da ni. Pa bi bi re. Sport na sang ma lei. Pau ziegene nui sports gu i rai na ge zu. Tew mi lau be nui du kia mai lei. Nta mi lau, football le tew lau, individual game ramme tew lau. Nka mai le spy ku la ni sports gu quota gene. State level gu prize ngau lu me, award ngau lu me, national level gu ngau lu me. Nangnui dege direct recruitment pei lei ze, mai spy ku la ni. Anui Manipur ge ngkang kiau pui na me. Sports kene national level gu, state level gu certificate ngau lu kura me la mei. Spy ku la da direct recruitment nang ge. Sports quota gene. La mi ga se. Mera mena ai de lei pei pai kai bi le anui ne ga, anui ne ga, anui ne ga. Anui sun ra soi. Kuki menung a lo toi gu la le ni. Sports gu quota gene. Ntha, ntha, ntha. Sa sa la, Mary Kom ne boxing diang diang ze, SP diang to. MP diang to. Ma diang to, diang to, diang pe kam se. Hangka pui ne, weightlifting, kim pui ne. Sanu ne. Ma kesui sui ze pola, kaibe ge SDPO. Ma ri pa kesui le, kaibe ne SDPO pe ti ta ko. Manipur government ne pang peibe. Sanu ze, tin sei pungbe, peirei gene hang lu ze, training tai bam pui lei ze, peki kelak siabe, cycle du lui kau lak ge. Peki ge i congratulation te rang ge, Congress president ne ngau lu keu ko. Peki keu sang ai ko. Sine, anui field lei ni ge helung kai ze tew lau. Government ne niang facilities pei bak pui ting la de lei kane, anui ne prepare tew mak pei lei, keda mak pei lei, nting mak pei lei, tew zi tew lung pei lei, chigene, anui ma kibe lu tau lak lei sebe, ra lei. Zaine nalangbe ge, i pi lung tie da le zu, aseu ze a lung ra lei. Namai, anui wang kedaibe ge. Kei, pe ziang ne kiau lui te ta di ze, kakesangbe kiau lui te kei. Keke ta ge, zu suai kei, keke ma pie kei, zai tame tekuang, keke nzei kahereibe si lu, keke kaheguibe si lu ze. Mipui ’mpeu ne namai penui gu vision, penui telung kaidiak kaibe ze, anui hename ram ne tewpung tewsa ze, tew'ndi tew'ndie pat ze, apau ram anui ram keu deilua ze, peluibe herapa kepa gum ze anui peluikibe kedei peitew lu ze, ’mpau ’mpai sai ta rai dime penui herui ge penui sui ze lung lau, ringkua bam lei ze, a sa name ne a gu dream ze tewpui bei de lei kacheube, lutau lum si lung ra hangge, anui hename ’nra nai ki lei kacheube, dalang lei kia mai lei, peize ’ngkeu lui reige ra ne ’nra mai de lei, ’ngkeu lui